سنگ بیو؟ پنه بسی اوش. چند یا بینم؟ 200. چند. نه بسی او، نه بسی. باید آماده بس. نه. یه دونه وقت میشی؟ ها؟ دراز کن. امسان دراز کن، امسان دراز کن. همین دراز کن. همین دراز کن. دراز کن. بنه د. بردی. چی بود؟ یک، دو. یک. اونه بنه بر زمین. پایین همو دیوار شکوی رومه. بینیش؟ سلام برام. بیا. ماشین. نه، یعنی چی؟ باش. بیا. نه. خیلی بنیم سی اتاق بوزی بچه. ماسه بیاریم یه گوشش. یعنی چه نه؟ بیا، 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 بیا کن. اینو نبیا. بیا کن. بیا، اونو نخی. بیا. الان باغ رنگ شد. درست می‌فهمم. میگم نه، یک حاشیه سفید چند تا سی چپش. نه. تمام. 13. 14، 15. یعنی داره 13 شو هست. ولی همین خیلی. دو تا سنگ حساب می‌کنی، دو تا، دو تا. این چند تا دیگه، هرچی هم کمی به این. دو تا به این. راه کنید چه بچینیم یا اینه درست کنیم به نظرت؟ نه، باید سقفشه بجریم. سقفشه دا منیم. من الان توسونه، زمستونی جریمش. بو اینه درست کنیم بگی خیم. لوله‌ام بسونیم کنیم بوری. اینوش تکمیل، اوسو برین سراغ چه. نظرت چنه؟ خیلی درست. من لباسمه عوض کنم. خاکی خیلی. خاکی. سنگ این خو آماده. هی؟ سنگ این خو آماده. سنگه بنیم اورو، دستشویی هم بنیم اورو. هلا سقف چنی جریم، اوسو تا نزدیک پاییز چوبی، هوا سرد بی. یه روشوی زنیم پلش، سقفشونو با هم می‌جریم. اما روشوی دیمی رو؟ نه، روشوی نبادا. نه؟ بدر بهتره. روشوی بدر. از آی گومه. بهتره. باش. هرچی تو دستور بدی معمار. بیل بام، بیل بام. برو. ته بویش؟ ها. کبریش بده؟ کبریش بده؟ ها؟ علی، من نه با اول سنگ لوله بنیم اوسی جیر کنیم. سنگ بیارم؟ اونه بیار. پیلا ده میخی؟ یه ذره برش بالا، برش. بله، برش. نه، این پانصد. پایه اینجا هست. این پایه. بیا. به دست نیسامی. باشه، مام دیش کن. بالا یه ذره. تازه می‌دونم، لوله ننین، سنگ ننین، اوسو جیلی کنن. سنگ بله، سنگ بله. لوله هستی پر؟ اما دست بیاریم درست؟ بیارمش؟ یه ذره ایش کناری چه بشه. بابا. خوبه؟ اینجا. چند داشت ببار. تمام، بیار. بشی سرش، نه قشنگه. کم برده. با واسه می‌ری. دو تا زانو، سه تا زانو خی. یک، دو. سه تا زانو. ای دو تا، سه تا ثابت. یکی میو. خب یکی هم اوچو برو دادر. خب دو تا. یکی هم برو. نه، همی مستقیم، همی یاچه. راست یاچه نیست. یاچه ما اول. الیا، چه پل چه و پیایه. الیا، ایدونه. چه پل چه پیایه، غیر یه گودال بیش و بیش پر میشه. راست که. برات سو. مجبور. صاف مثلاً. عامو، سلام علیکم. بری، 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 بری. بادی آمد. سوسی های. بری. عامو، سلام علیکم. علی، ای بلوچه غریب سینی. ماما. نی در آغره و چلندی. نه. ده خو بری. بلش که دستم چشیدن اینجا لوله بیارم اینه پور بابزن. خدا بلش که، ده خوبه. خوبه. الو. ها. علی! علی، بیا! علی، بیا! خوش سرت. این هم از این هم از ای. دستش که امیسو. ها؟ دستش نمی‌خواد. گوسیاری خوبه و پنیر خوبه. علی. بسکه تو نه. اوسونیشو تو، اندویا غذاخانی، اندونیشو خاکیا، اندونیشو اندونیشو. بستونه ده. اندونیشو اویا. چه سنگلا نیسی امیر؟ رضا، بیا سی تو. اسمال. علی. ماما. خب. انصافاً بخواه. انصافاً نیسی گسنه؟ گسنه؟ ها؟ ایگی گسنه؟ ایگی گسنه؟ کم خانیسی؟ خاص خانیسی؟ حاضر. مال ای دستش. مال دستون، ای راست نی. سه ممیش که تو. نه، اما گردنش، گردن. گردنش مرده. ای زن سیاره. خوت چاره غذا کن. نیوا تو. اصلاً به این میگون غذا؟ غذا کن. میبا. علی، به اونه. علی. هی! سلام. سلام، خوبه؟ سلامتی. الیسا. ها. الیسا. الیسا. بوس چپو، بوس چپو. عجب، یا تو میداری داری. خب؟ سلام. سلامتی، ممنون. هر چند تا چیزی خواسته. چی کاری؟ ها؟ خاموش شده. بلش تو. صابش. والله. اصلاً ولا. سلامتی. الحمدلله. جاشه دی پای پا مکن. ای مواظبش باش. مواظبش باش. بشی صاف. علی، بره بشی صاف. خوش باد. حونه که منه. شو یعنی؟ هاتی. ماشین داری؟ بیا دیندا ریو. شورا کفش الیسا چو پای پای چشیم. بله، بیا برم مونسی تو چه برم و پس. حقیقتاً. خیلی. بریم ما. تمام، مرقش بیام. مرقه؟ ما مستهونه زندگی. ای سی اینه بخوا برایت بیام خواستی. ممکنه. الیسا مثل بوم ایده بیخو، اونم بخاطر عجایبون نه؟ 100% عجایبون. رضا که از بری زمینه که فروخت، قولت ایدا. بو نه تا حالا حق کسینه نخرده، نه؟ بله، بله کار. حتی حق می‌دونم دیگه که بو حق میده، ولی من الان نیازش دارم. باشه. منه بابا فروشنش، زمین نیاز یا پیلش؟ پیلش نیاز دارم. خب منه بابا فروشنش تا واسه این که پیلشه بده. خب بو قصد ناره بفروشش. اگه خونه خبر دانیسی خون پیلشه نشه. ببریم. باید صحبت کنیم، نگید اصلاً نظری است. سر خو اشاعت تو انتظار داریم بیان واقعاً؟ و مثلاً ما بوم علی نیتونه بیان. چی گردی نبی؟ خو علی نه، من خوام یام نه علی قبول کنی چی گردی. سی چه قبول ما نکنی؟ خیلی سی خم مستقل، ما خیلی همون هم مستقل نیست. نه، او رو خب بابامون، دایمون شاید شو نخوان علی نبرمون. بعدم بابا قبل علی متنفر سایش شد. نه، اصلاً اینطور نیست. یه خورده اعصابش خورد بی، او ساعت هم بهتر وابیده. الان به کار ناره، 24 ساعت زندگی شکل. حالا من نورنوم، ایشا اصلاً فرض کنی آمنه دویشان، ایشا حواست باش، ایشا و بابونی. آمنه نیا تی ما. خب، باز بو صحبت کنیم. اکبیر و بو زیاد اذیتش کنه. اونا اذیتش کنه. خب، هی وش بگو، بگو آقا ساش. ولی مثلاً شی بو، ایرم یارمش یه ساعتی، نیم ساعتی تیم واسه، از زنه دیگه. ولی ما همونه ایگم، ایگم این شکایت بردم. چون بینو همش زاد بره فیلش، آخر دردسر. ام شکایت نیکردم، اصلاً بو اختیارشم نبی. بو اصلاً نیخواستم نبری. اگه تا هر وقت که فروتمش. آقا شا او زمین ساخ و فروش نره. خب ما تی آمنه و فروش نره. یا مورو منه خی تو راست کنی. ایخی پیلشه فروش بیسونی ایره تو راست کنی. پیلشه بیسون مورو تو راست کنی. نه، نیخوام او محله تی مهدی و خنجر. خیلی هر روز حرف بزنی. خیلی آمنه بدبخت، خیلی اذیتی کنه. دلم سی آمنه ایسوسه. الان هم او اعصابش خوبی بو، زیاد مثلاً با علی رفت آمد چی نه. خوب نه، میونه خوب نه. اول مقصر علی بی. من اش گفتم، الا یه ماه پیش هم اش گفتم، بو علی اون موقع مثلاً یه خورده خلافی چه یا حالا معتاد یا هر چی بی، الان خوب وبیره، بهتر وبیره. ده ترس کردم. والله اصلاً سرش من لاک خشه، هی زندگیش ایکنه، هی درآمدی داره، پیلی داره. پروانه، وی با صاحب برایتون غمه. برم و باش وصول کو، صبح هم رضایت بری. ایریم و رو یه شو شومی خریم و تیچین، اون شو علی هم یا، همو بای کریم. صبح زی ریم و رضایتی دی، زمینت اگر پیش نرا، او دیمو. نو پیشه دی. چی؟ اما الان پیشه نیاز دارم. من خیلی تو راست کنی. نه، آقا، خوام پس‌اندازش کنم سی بچیل. خوام طلا بسونم. ببینی قیمت طلا هر روز روز سی را بالا. بیلیش. ای آسایش بعضی هم، بیلیش. اینجا بحث نکنیم. بر رضایت. علی، آسایشی که پیل منش نبو و چه دردی کرد؟ خوا یه پیلی زون سی خشه کاری کنی. من دارم، آقا صبح بچیل من آینده نیخوان؟ خب، من تی چی؟ نه، من کار علی نارم. شا علی نخواست خرج بچیل من بده. نه، من خرج بچیل علی چی بخواه خرج نبره. اینجا هر چی من خرج، من علی خرجشو، آقا، طوری نی، این نون و این چی خرین طوری نیسته. صبح امیرسان ماشی خوا، هونه خوا، زمینی خوا، تو خیلی چطور فراهم کنی؟ فعلاً چون من رسم رسومات خم و من زندگی عشایری خم و هر کری ترس خشه ماشی. نه، می‌خوام خم سی امیرسان بسونم. می‌خوام اون بدبختیش خم بکشم. بگه کر فلونی، بگه کر فلونی، بوش ماشی سیسیش تاوان راستی. خیلی می‌خوام خم بسونم سی بچه. می‌خوام زرد بکشم. خوش بو، خوش آینده‌دار بو، خوش با بره درس بخونه، بره دانشگاه، بره شغلی بگیره. خواهم یا، می‌خوام رفاهش تامین کنم، که درس شو. پروانه. بچه‌ای که من رفاه نبو، مطمئن بو هیچ وقت فکرش سمت درس نیره. الا تو بیو قبرین رضایتی بیم، اصلاً من خوام شی گم، ایگم بو زمینه، باید چند تا حرف بزنم، هر کشته رسن یه مشتری بیم مثلاً. ساق، ساق، سلم کن. آمنه، یه چند سال تی بو زندگی؟ هر چی سال. خو هر چی ساله، الان خنجر به خاطر مو آمنه نه و تو چه و سرا. اصلاً دوی میه چوی نرا چو به احترام او چوی، پروانه، حواس چشم مواظبش خنجر یه خورده اعصابش خورد. ای خاطر یه خورده اذیت کنه، هر سه درستی هم یه اذیت. آقا اعصابش خورده، من طرف حسابشم. بیا بسر من خالیش کنه. چای دویم داره؟ چای دویم اونه بوش راضی نه. خاصی سفت خالیش من خیلی سفت تش تاسش خالیش من. من بیا فرار کنم. وزیر ما تو خنجر چه انتظاری داره؟ آقا هر دوری بو یه زمانی با آب دل شیشه کنه برا. آقا من فکر می‌شی چون رفت مثلاً. الا درست، میلشون نبی علی، ولی خدا میل بی. حق داره، چون قبلاً علی خو خراب کردی رو. اما الان من با علی ده واقعاً سربرا وبیره، ای کار خوش انجام میده، درآمد داره و فکر خانواده، احساس مسئولیت میکنه. یه خورده ته دل راضیه، ولی غرورش اجازه نی‌ده. نه، وی باش بره. وی تنه ری. اونو بچی کنه مه بادار تکنه کارش. هیچ، صد درصد. به خدا من هر روز شیگم ولی به رضایت. ارزش نار آمنه خنجر بشه قرمون. نه، اذیت کنه، ندیم. وی به رضایت بری، بحث ده تموم کن، همون دیدی که خیر بود، بسون، بخوان کاری کنه. اصلاً تو بیو، ای زمین فروت نه، نه، مخ می‌ده. اصلاً زمینه بفروشه. ولی این قول تیدون، بخوا بالا 70% شده نه. اصلاً او زمینه خدایی سی خدا حرف بزن بفروشونش، او خش خوب. اصلاً آمنه برای زندگی کو کنه. زندگی کنه. من همینه ایگم. ایگم اگه ای خیلی دائم هی اذیت کنه، هر روز کنیش در، باد زمینه بفروشین. دائم یا ته خم زندگی کنی، یا ری ته اینجا بوش زندگی کنی. ولی اذیتش مکنی، آقا، واسه من همون زمین ته خشم. خب، اذیتش مکنی. آنو وی برای و نه. وی برای. سمران کورو. علی، تو سیچی نیفهمی؟ هلا ساره خبر نار، هلا سایق نونه. تو خو دونی. من نیاز دارم و او پیل. آقا، سیچی نیفهمین؟ من و او پیل نیاز دارم. پس تو مشکلت ته کارت نه او پیله. یعنی چی چسبونش پیل؟ پس چی؟ تو مشکلت خنجره. چه خنجر دارم؟ خب پس تو آدم میگوی آمنه اذیت مکنه، من ده پیل نیخوام. نیخوام زمین. خب وقتی دونم اذیت چی کنه چه؟ صبح با او ایخوا از او طرف، سامنه نره، از او طرف هم داینه اعصابش خورده. تو صبح رضایت بره، اگه ده اذیتش یا حرف زی، او صبح یقین نمیشه. وی برا، پیام وی برا زیاد. علی زو خوبم. با الان دوی تونه بوشه. ایرم یامش. صبح ایرم یامش. شاید نخوا بیایه. با کی ریم؟ سوارش کنی ماشی. مورا ریم مورشو می‌خریم. ایریم تی خنجر. صبح ریم رضایتی دی. ادرس نه بی پای. یه هفته یه شیگم معلم. الان تو بری پاتا کنی. ایده نه شومی درست کنی. علی، بریم کور سا. یه صبرم بود. او علی برو بسیل مچه. همون وای چی ریم؟ علی نه، ایگون خنجر سایی نه و تیل زنی. ما باید صحبت کردم. ما باید صحبت کردم. اگه بردیمش او روسیه، حرفی زیاد چه؟ بالای. خب، ریم آ خمون صبح. من الان بهش گفتم شوم درست کنیم. نه، شوم خمون. فریده رفت دومه تی خنجر، گون شوم درست کنیم. سی شوم ریم مورو، او صبح می‌ریم. نه، ما خمون صبح. نه، ما گون شوم درست کنیم. خب، الان حالا زی، زنگ بزن بگه راست. مو من الان نخوردیم. خب، سکم بدونو یه راضی، ریش هم نیست مستقیم تو بگی نیا. فعلاً بره رضایت بره، مشکل حل نوبی. نه، اول با بریم تیچ و سر رضایت بریم. نه، اینطوری نه. علی، امران رضایت، خنجر فکر کنی زور نارم. فکر کنی چند زورم مجبور برم رضایت. والا این زر که بیشتنه. الو. همینطوری. سلام. الو. خوبی، سلامتی؟ آخر ریم با هم میره. نه، حرف نزن. من پروانه دریمی خیر تیخواست. من وظیفه‌م چون من تیتو یه حرف بزنم. اگر اینطوری راه داره، ولی پاتا الان. اونه برای انسان تصمیم شد. اگر راه داره، ولی پاتا الان بریم. اگر راه ناره هم، اونه بریم. تونی بریم تانچه کنیم. ولی اگر قولی بیچی صبح بیه، مصور زور راست کنم. قول نیرم. الان تا با علی مشورت کنم، فکرشم نکنیم. حتی بی خبر تو. می‌گم همین الان. علی، تصمیم عجولانه بود. تا شو فکر مکنیم، خبر تو شو زنیم. چون من صبح مسافر دارم. بگه خب، باید شو زی عجله کنم یا اصلاً ندارم. اون شو خبر شد. کارم نروی؟ نه، خوبه. بس همیشون درست کن خیر. دست درد نکنه. سلام برسو، خیر. ادای خوبی برم. خوبی الان؟ الان در خونه آورده دی خود کامل. سلام. امیر، خداحافظ. علی سا، خداحافظ.